หูฟังนี่นะ ชอบเก็บเอามาวิพากษ์วิจารณ์ ก็หันได้ว่าเปิ้นโฆษณาหยัง ข่าววิพากษ์วิจารณ์ ข่าวดีนี่เสี้ยงตังค์นะ ข่าวบ่ดีนี่ลงฟรี ข่าวบ่ดีนี่ลงฟรี ข่าวดีนี่ต้องเสี้ยงสตางค์นะ อย่างโทรทัศน์ก้า นะ เปิ้นเอามาออกเนาะ ถ้าว่าเกิดเรื่องอันนั้นก้าอย่างอื่นเช้าอย่างคือมาโตเปิ้นก็เอามาลง เพราะว่าคนเฮามันชอบฟังอย่างนะ ชอบฟังกำตำหนิติเตียน กำนินทา นินทาว่าฮ้ายป้ายสีของคนอื่น แล้วก็ชอบจดจำ ได้ดีโดยเหมือนกับถังขยะว่ะ เหมือนกับถังขยะ ชอบเก็บมา ของเน่าของเหม็นไว้ ฟังธรรมะคำสอนแค่ 15 นาที 25 นาที ก็บ่นว่า โอ้ เจ็บหลัง เจ็บแอว เล่นไพ่ต้องคืนฮุ่ง ปิ้นสัง ถ้าว่าฟังเทศน์ฟังธรรมกำเดียวก็เจ็บแอวไอ้นะ มันก็เหมือนกันนะ มันก็แปลกเหมือนกันเฮ้ย การเฮานอนหลับไอ้นะ รอธรรมมาลีเป็นอันนั้นนะโม กำเดียวมัน ตานี่ตุยไปตุยไปนี่จะหลับด้วยเนี่ย โอ้ เป็นธรรมก่อมหลับแท้ๆด้วยเนี่ย เดี๋ยวตุ๊ลุงเทศน์ธรรมอยู่แท้ๆเนี่ย จะหลับไหนอ่ะ การฟังเทศน์ฟังธรรมแค่ 15 นาที 25 นาที ก็บ่นว่าเบื่อ เบื่อแล้วนะ จะลุก จะเอาบุญที่ไหนมา หรือจะยึดกำที่ว่าฟังธรรม ขี้เหล้ามันจังเสียว โตะ ฟังกำธรรมก็เหมือนกับกินพริกดำกับข้าวแล้วก็ แล้วฟังกำตุ๊เจ้าแล้ว ฟังธรรมขี้เหล้าแล้ว ก็กินลาบกินวันน่ะ อันนี้เป็นคำมันที่ว่ามันอู้กำแปดตับแปดไตกำได้เนอะ ไปว่าถือเป็นจริงเป็นจัง มันข้องจองก็บ่ได้ในโลกเนอะ หรือว่าค่าวจ๊อยบ้านเฮาที่เปิ้นกล่าว มีคติเตือนใจว่า เปิ้นจวนไปวัดก็มาเบ่นหลังตำ นั่น เปิ้นจวนไปฟังธรรมก็ซ้ำหนีหน้า บ่ฟังกำสอน ศีลแปด ศีลห้า สังฆะครูบาเก่าจี้ เนี่ย เปิ้นว่านะ น้ำธรรมกำสอนก็หลบหลีกลี้ บ่จำที่ถ้อยฟังกำ ผ่องก็ปิ้นน้อย ผ่องก็ปิ้นหนานเนี่ย เข้าป่าดงดาน เอาป่าดงดานมาปิ้นติจังนะ อันนี้เป็นคำข้องจองเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย พระพุทธเจ้าเปิ้นตรัสไว้ในพระไตรปิฎก เปิ้นบอกว่า อติวากยัง ติติกขิสสัง ยะอาหิ พหุชโน นะ เปิ้นก็แปลความว่า เฮาจักอดกลั้นกำที่เขากล่าวล่วงเกิน นี่ กล่าวล่วงเกิน เพราะคนในโลกนี้ ทุกๆคน ทุศีลมีหนักเอ้ยนะ ทุศีลมันมีหนัก นะ คนทุศีลมีหนัก เขาจะนินทาว่าฮ้ายตลอด กันเปิ้นชอบเฮาเปิ้นก็ชมเฮา กันเปิ้นบ่ชอบเฮาเปิ้นก็ติเฮานินทาเฮา มันเป็นโลกธรรม มันมีประจำ ประจำในโลกเฮาเนี่ยนะ ไผจะว่าเฮาดีหมด มันบ่มี ศรัทธา แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ยังถูกนินทานะ อันนินทากาเลเหมือนเทน้ำ ไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหิน แม้แต่พระปฏิมายังราคิน แล้วเหตุไฉนคนเดินดินกินข้าวแกงอย่างเฮาบ่ถูกเล่าขวัญ มันโดนเล่าขวัญหมด ตวยกันมาสามคนน่ะ หมอนั่นแว่เข้าเฮินน่ะ โดนเล่าขวัญตวยกูน่ะ อันนี้อู้ดีปินทาบ่ะ มันถึงเป็นธรรมดานะ ลงมันเป็นธรรมกู้กับโลก เปิ้นชอบเฮาเปิ้นก็สรรเสริญเยินยอ นี่ ก็เปิ้นชอบเฮาก็เล่าหน้าจะขวัญไปน่ะ เขาจะเล่าเฮาก็ 3 วัน 7 วันก็เมื่อยกลางเขาก็ยั้งอ่ะเนาะ ใช่ไหม 7 วันหรือว่าเป็นปีย่อมเป็นไปบ่ได้นะ จึงบ่ควรใส่ใจกำเหล่านั้น แล้วก็มี นักปราชญ์แปลว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเองนะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเอง นี่นะ เรื่องฟังนี่เปิ้นว่าเลิงหู หูปกชอบฟังเสียง นี่ มันปิ้นจะได้ ไพเราะอ่อนหวาน ไพเราะอ่อนหวาน ฟังแล้วสบายใจ ปิ้นสุข ฟังแล้วได้ความฮู้ ได้ความคิด เกิดสติผญาปัญญา ควรเก็บมาไว้ในใส่ใจ ส่วนที่มีก้าเนาะ ส่วนที่มีก้า ถ้าอู้กับกำดีเนี่ยมันมีกำเปรียบเทียบเนาะ มันเอากำดีมาพองเนี่ยนะ มาเป็นตัวอย่างให้นะเนาะ ที่มันบ่ดีก็ควรทิ้งในสิ่งที่เหลวไหลไร้สาระ การฟังทุกสิ่งทุกอย่างนี่ต้องไตร่ตรองนะ ไตร่ตรอง คือฟังแบบมีธรรมะเคารพใน การฟังนะ และเปิ้นก็ว่าในครั้งพุทธกาลนะ คือสมัยเมินสมัยพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนม์ชีพอยู่นะ เปิ้นก็ว่ายังมีสัตว์ชนิดหนึ่งนะ เป็นข้างคาว ข้างคาวนี่มันชอบอยู่ในถ้ำ มันออกล่าหากินเมื่อคืน นะ เมื่อวันเป็นนกจันทร์ เมื่อคืนเป็นนกจันทร์ เมื่อวันเป็นนกเก้า มันจะอยู่ในถ้ำนะ มันจะเอาตีนมันนั่นยึดฝาผนัง ผนังตำบุญไว้ เพดาน แล้วห้อยโหลงมานะ มีข้างคาวอาศัยอยู่ในถ้ำหั้น เป็นจำนวนนักเนอะ ก็ได้ฟังพระสงฆ์เปิ้นสาวกเนาะ ปฏิบัติธรรมอยู่ในป่าในถ้ำ พระสงฆ์ก็ไปสวดแสดงธรรมโดยเสียงอันไพเราะจับอกจับใจ มันก็อิ่มเอิบว่าปีติในเสียงธรรมนั้น แม้แต่สัตว์ติรัจฉานเนี่ยโยม นะ ยังฟังตั้งใจฟังนะ พอตายไปวะ ตกมาตาย ได้ตายไปแล้ว ไปบังเกิดเมืองสวรรค์หมดซะนะ เนี่ย เพราะผลแห่งการฟังธรรมนั่นเองนะ สุสสูสัง ละภะเต ปัญญัง นะกันเนาะ คือเคารพในธรรม ศรัทธาญาติโยม พระพุทธเจ้าเปิ้นจะเข้าในวิหาร สามเณรเตดธรรมอยู่ในวิหาร เปิ้นเคารพในธรรมนะ เปิ้นจะจุก เปิ้นจะทรงพระยืนเลยเนาะ ใช่กะ ทรงพระลีลากะ จะเหือ เปิ้นจะบ่เข้าไปตอนนั้นเด้อ ถ้าเข้าไปตอนนั้นน่ะ เณรมันจะประหม่าแล้วนะ แล้วก็คนฟังนั้นก็จะโกลาหลกันนี่ ต้อนรับครูบา ต้อนรับ พระพุทธเจ้า เปิ้นเคารพในธรรม หื้อเณรเตดจบแล้วก่อนค่อยเข้าไป อี้นะ เปิ้นฮู้กาลเวลาเนาะ ศรัทธาเนาะ กาลเวลาที่ควรไปในตอนใด อี้นะ เปิ้นเคารพในธรรมนะ แม้จะฟังฮู้เรื่องบ่ฮู้เรื่องก็ตามนะ ข้างคาวทั้งหลายเนี่ย เปิ้นก็ตกมาตายแล้วไปบังเกิดสวรรค์เนี่ย นี่แหละ ปอออกไม่ออก ศรัทธาต้านสาธุชนผู้ฟังทั้งหลาย จงนำไปคิดพินิจพิจารณาโดยสติปัญญาเฮาเนอะ ก็จะเกิดผลอานิสงส์ พละอานิสงส์ อานิสงส์ของการฟังธรรมมีอยู่ ห้าอย่างด้วยกันนะ คือหนึ่ง ฟังแล้วย่อม แปลว่าผู้ฟังย่อมได้ฟังสิ่งที่บ่เคยฟังแน่ สอง สิ่งใดได้ฟังแล้ว แต่บ่เข้าใจ บ่เข้าใจชัด สิ่งใดที่ฟังแล้วบ่เข้าใจ ย่อมเข้าใจชัดขึ้น สาม บรรเทาความสงสัยเสียได้ นี่ สี่ ทำความเห็นหื้อถูกต้อง ห้า จิตใจของต้านผู้ฟังย่อมผ่องใสเนอ ศรัทธา ฉะนั้นขอหื้อศรัทธาสาธุชนทุกท่านทุกคน จงมีหู ก็มีหูหมดกะตุ๊ แต่มันจะก็คือมีประโยชน์ มีหูเป็นประโยชน์ ได้ฟังธรรมะแล้วก็เกิดแสงสว่างแห่งปัญญาเนาะ สำรวมระวังหูไว้ก็จะบ่ได้เกิดเป็นหูหลึงหูโหนวกเนอ นะ ฟังสิ่งที่เป็นมงคล แล้วก็ขอหื้อศรัทธาสาธุชนมีหูต๋าสว่างไสว คิดสิ่งใดก็ขอหื้อสมความปรารถนา อายุวัฒนะ ทุกๆ ท่าน ทุกๆ คนเนอ ดังตี้ตุ๊ลุงได้แสดงพระธรรมเตสนามาก็ปอสมควรแก่กาลเวลาเนาะ จะขอสมมุติยุติลงปุงไว้เปงเต่าอี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สาธุ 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 อ้าว จบลงไป ข้างคาวฟังธรรม อันนี้ได้รับความเมตตาจากท่านพระอาจารย์สมเพชร น้อมถวายตุ๊ลุงยอง แน่ โด ตั้งเมื่อปี 63 แล้วนะเนี่ย นะ ตุ๊ลุงก็เอามาเตด ตังของตุ๊อุ้ย หลวงปู่ หลวงพ่อบุญปัน พองเนี่ยกะ ปอนานสุนท ร บุญญาสิงห์ พองกา น้องสลีก เนี่ย ปอนานปัน อินมาศ พองกา นี่ หลายๆ ท่านที่เปิ้นมอบหมายถวายธรรมมานะ ก็ต้องขออนุโมทนาเนอะ กับท่านพระอาจารย์สมเพชร ปัญญาโน รองเจ้าอาวาส ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดป่าไผ่บ่อทองนะ ศรัทธาญาติโยม นะ ตุ๊ลุงเคยไปวัดเปิ้นแล้ว โอ้ย วัดเปิ้นงามนะ แม่ ปุ้นน่ะ ตี้ดอยสะเก็ดปุ้นนะ เปิ้นฮักษาดูแลผ่อค้อยอุปัฏฐากครูบาโดยท่านพระอาจารย์สมเพชร สมนึกนี่นะ เอาละเนาะ เดี๋ยวเอาปอนนี่ก่อนเนอะ ศรัทธาเอาปอนธรรมกันตึงลงตึงลายเนาะ เอาปอนธรรมไว้ก่อน เดี๋ยวจะว่าธรรมมาอยู่นะ สาธาโวอยู่เนอะ เออ สาธาโวธรรมปื้นเมืองนะ เออ ธรรมปื้นเมือง เอาปอนนี่ก่อน สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุ มาเตภะวัตวันตะราโย สุขีตีฆายุโกภะวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาแล้ว ได้ฟังน้ำฟังธรรม ฮับปอนกันไปปิ้นตี้เรียบร้อยเนาะ หลับไปแล้วก้า ลงเอ้ย ฟังธรรมก่อมหลับนะ วันนี้ก็ ปิ้นวันศุกร์ แล้วก็ปิ้นวันตี้เปิ้นศีลตะวาแล้วเนาะ วันนี้ก็ปิ้นวันศุกร์ละ ศุกร์เอาเหล้า เสาร์เอาหนุ่ย จบรายการตุ๊ลุงก็ฟังตุ๊ลุงแดงต่อ พระครูชลทานพิทักษ์ อันปิ้นเจ้าอาวาสวัด ปูนแม่ห้องไคร้ อาจารย์ท่านพระครูเนี่ย ปะโต เปิ้นดูแลเนี่ย สี่วัดกันนะ ปิ้นเจ้าอาวาสสี่วัดกันนะ เอาละเนาะ ตุ๊ลุงก็จะหยอบย่างกินน้ำไว้ก่อนนะโลงเนอะ ก็เดี๋ยวก็มาฟังกันต่อนะ จะติดน้ำติดธรรมอยู่ อ่ะ เจริญปอน เอาแล้วศรัทธาญาติโยม ก็มา ตุ๊ลุงพักเบรกไปกำเนาะ พักเบรกนะ พักครึ่ง ลุกเตียวไปเตียวมา ย้ายบาท นั่งมึนลำไปก็เจ็บแข้งเจ็บขา เจ็บแอว ก็เลยยืดเส้นยืดสาย แล้วก็จิบน้ำลงคอ ก็มานั่งอู้กันต่อในชั่วโมงที่สอง ซึ่งขณะนี้ท่านทั้งหลายก็กำลังฟังรายการสัพเพเหระปกิณกะ ค่อนรุ่งใกล้แจ้ง รายการเสียงธรรมแสงทอง ดำเนินรายการโดยตุ๊ลุงยองเนาะ มานั่งอู้นั่งจ๋าให้กับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะ บางท่านบางคนก็ลุกแล้ว ตื่นมาแล้วเนาะ ฟังกันไป ก็ฟังกันไปศรัทธาญาติโยม รายการนี้ก็เป็นรายการที่ว่า เตศน์น้ำเตศน์ธรรมพองนะ แล้วก็บรรยายธรรมพอง ก็มีไปสัพเพเหระนะ คล้ายๆ กับแกงแคนะ แกงแคเฮาเนาะ แต่ว่านี่ก็ไปร่วมงานบุญธรรมสัญจรบวรร่วมใจ ปิดโครงการเนาะ ธรรมสัญจร แต่ว่าที่โขงแก้วอารามทั้งสามของวัดพรหมมงคลท่าล้อ ก่อนอื่นต้องขออนุโมทนาปูจาน้ำจิตน้ำใจพี่น้องศรัทธาบ้านต้าล้อเนอะ อันมีตังป้อหลวงก็ดี ผู้ช่วย อบ ต. ป้อน้อย ป้อหนาน ป้อจาน ลำวัด กลุ่มป้อบ้านแม่บ้าน โอ้ เปิ้นมีความสามัคคีกันดีเนอะ ขนาดว่าบ้านเปิ้นนี่มันถึง 100 หลังคานะ โอ้ มีความสามารถ ช่วยกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแต๊ๆ ค่ะ ตึงคนเฒ่าคนแก่ ปี้น้องบ้านฮิมกิมใกล้ก็มาช่วยแถม นะ พี่น้องไตก็หลาย เปิ้นจัดธรรมสัญจรกันระดับอำเภอเนอะ ปิดโครงการแต่ว่านี่ โดยคณะสงฆ์เมตตาบารมีธรรม หลวงพ่อพระครูสาธุกิจจานันท์ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุ ดอยน้อย พร้อมกับรองเจ้าคณะอำเภอ ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม ตลอดถึงเจ้าคณะตำบลทุกตำบลนะ เปิ้นมาลมกันหั้นหมด ตึงพระหนุ่มเด็กน้อยนะ แล้วก็ตังนายกทุกตำบลก็มาหมดเนอะ ป้อกำนันเขาก็มากันหมด ผู้ใหญ่บ้าน แห่ตุ่นกันมานี่ มอกเปิ้นจะลองนี่เด้ มอกเปิ้นปอยหลวงเนี่ย พองก็มาลุ้นรางวัลทองคำ แหวนทองคำกึ่งสลึงก็ 4,000 ปลายอะเนาะ ไผได้ไปหมู่นะ อ่ะ เปิ้นก็จางเย้เนี่ย เอาวันสุดท้าย เอาตัวตอนสุดท้าย เปิ้นก็วันนี้บ่ปลายกันเลย ลุ้นรางวัลกันน่ะ รถถีบนี่มีเป็น 10 คันบนนี้เนาะ คันหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกนะ ถามว่าหลวงพ่อซื้อเท่าใดกันเนี่ยไอ้เนาะ 2,600 อะตุ๊ลุง หลวงพ่อสาธุก็เอากัน เป็นผู้นำดู เอานำหมู่อะ ครูบาอาจารย์ก็เอากัน โต้ ของขวัญรางวัลหลายอย่าง ติ่มเต้นเนาะ แล้วก็ที่ประทับใจที่สุดนะ ก็คือฟังเทศน์เนอะ ในเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูอาทรวิสุทธิคุณ ครูบาบุญตันเนอะ เปิ้นเป็นเจ้าคณะอำเภอหางดง วัดหนองตะลอง อันนี้ถ้าว่าไปแล้วก็เป็นนักเทศน์ดาวค้างฟ้านะ เอามาจับใจเปิ้นแหมกำนะ เพราะว่าตุ๊ลุงจะยังบ่ได้ กูตายพุ้นนะ กูจะยัง เปิ้นว่าเนี่ย โอ้ มันฟังแล้วมันเพลินอะนะ เป็นประทับใจ อู้ถึงตังวัดตังวาพอง เอ้ยอะ ตุ๊เจ้าพระเณรเขาอยู่กันอย่างใดไกนะ อันนี้เปิ้นก็โต้ เป็นองค์เทศน์ที่เป็นปรมาจารย์ ความวอดในวงการนักเทศน์นี่ โต้ เป็น ตั้งเมื่อสมัยเปิ้นออกวิทยุแล้วนะ เปิ้นออกวิทยุก่อนนะ ก็มีท่านนายก อบจ. ท่านพิชัย เลิศพงศ์อดิศร เปิ้นมาปิ้นเก๊าปิ้นกันตวย แล้วก็มีท่านนายอำเภอมานิต ไหว ไว นายอำเภอดอยหล่อ ก็นี่ ท่านสุทธิชัย ตรีสินศักดิ์ อันนี้ ป.อาวุโส ก็นี่ เปิ้นก็มากันหมดนะ นายก กับนายกเทศมนตรี กับนายก อบต. กับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะ โอ้ พอดีเนอะ ศรัทธาเปิ้นมากันหลาย ก็ต้องขอขอบคุณทุก ท้องที่ท้องถิ่นนะ ที่เปิ้นมาหื้อความสำคัญในการธรรมสัญจรบวรร่วมใจ เรียกว่าพรรษาสัมพันธ์ ในการปิดโครงการตะวานี่เนาะ เรียบร้อยไป ตะวานี่ก็ได้ยินตังปุ้นน่ะ วัดศรีโสดานะ วัดศรีโสดานี่เปิ้นก็มีธรรมสัญจรถ่ายทอดออกจากฝายหิน ตะวานี่ฝายหินก็ถ่ายทอดเนอะ ที่วัดพรหมมงคลท่าล้อนะ ตุ๊ปีหนุ่มนำทีมมา ตุ๊ปีตะวันเขา สามเณรแสงนะ แล้วก็แถมหน่วยงานหนึ่งก็นำทีมโดยพี่หนานถิ่น ก็ไปปุ้นน่ะ วัดศรีโสดา เปิ้นก็ถ่ายทอดก็ฟังเนาะ ก็มีตังอัน ต้านพระครูปัญญาสังฆการนะ เปิ้นก็เป๋นพิธีกรอยู่หั้น แล้วก็มีตังพี่หนานอินสม เตปิน หรือว่าพี่หนานเจ็ดสี โอ้ เปิ้นก็เป๋นโฆษกพิธีกร เปิ้นถ่ายทอดเลยเนาะ คือแล้วก็ฟังพระธรรมเทศนาโดยเมตตาบารมีธรรม หลวงพ่อพระครูอดุล พระครูอดุลนะ เจ้าคณะตำบลหายาเนาะ เปิ้นก็เป๋นมหาปราชญ์แห่งล้านนาเนอะ ถ้าฟังเปิ้นก็ม่วนเนอะ เปิ้นเตศน์ออกอากาศเนาะ ก็จบลงไปเหมือนกันเนาะ แล้วก็ที่วัด ดงนิมิตรน้ำดิบน้อย แถมน้ำตะวานี่นะ แต่คืนแล้วเนี่ยเปิ้นจัดเมื่อคืนเนาะ โอ้ เปิ้นก็ไปฟังเทศน์ฟังธรรม ตุ๊ลุงก็ได้รับนิมนต์จากป้อเล็งสายนะ ป้อหลวงสาย กิตติวงศ์ เปิ้นก็เสียภรรยาไป เสียแก่ชีวิตไป ก็คือแม่สวยไลเนี่ย แม่สวยไลนี่เปิ้นฟังรายการตุ๊ลุงโทร มาอยู่อั้นน่ะนะ เปิ้นก็โทรมาอยู่อั้นน่ะ แม่สวยไล กิตติวงศ์นี่ก็เปิ้นได้เสียชีวิตไปเมื่อวันที่ 9 ตุลาเนี่ย และเปิ้นจะทำการส่งสการต้านคาบ เคลื่อนศพเข้าสู่สุสานป่าช้าในวันพูกกันเนาะ วันเสาร์อะนะ วันนี้ห้างดาแล้ว ก็ขอแสดงความเสียใจกับคณะลูกหลานเปิ้นตวย โดยมีคุณอดุล คุณสุรินทร์ เปงเรือนนะ แล้วก็ป้อหลวงงามพล แม่หลวงสุมิตรา เปงเรือนตวย ป้อหลวงสันป่าขามก็เนาะ ป้อหลวงเกมอะ เอาเครื่องมาจ้วยด้วยนะ แล้วก็มีคุณสุพันธ์ก็นี่ คุณ รัตดาวัน คำจันทร์ คุณณัฐวุฒิ คำจันทร์ คุณณัฐวงศ์ คำจันทร์เนี่ยนะ อันนี้ก็เปิ้นเป๋นเจ้าภาพแต่คืนแล้ว ตุ๊ลุงก็ไปว่าธรรม คนก็บ่หลายสักเท่าใด เพราะว่าเปิ้นไปฟังธรรมสัญจรกันเนาะ ตุ๊เจ้าเปิ้นก็ไปติดที่ในบุระ ถึงหั้นหมดอะ เปิ้นก็เลยปูจาตุ๊ลุง นิมนต์ตุ๊ลุงไปว่าธรรมให้ นะ เพราะว่าธรรมก้อมเหมือนเปิ้นก็จะฟ้าวไปทางฟังธรรมกันนั่นเนาะ เนาะ จบกันไปเป๋นอย่างเป๋นอย่างเนาะ เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยม ตุ๊ลุงตั้งธรรมไว้แล้ว ตุ๊ลุงก็จะปล่อยธรรมเน้อ ลองฟังก็ยังได้ฟังกันเด้อนะ ฟังน้ำฟังธรรมสาธโวกันเน้อ ศรัทธาเน้อ นะ อันนี้ก็ประมาณว่าปี 64 นะ เอาฟังธรรมเน้อ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อวิชชายานิวุตาโปสาติ สาธโว ดูราสะปุริสะตังหลาย ตังหญิงจายลำแล้วแถวทาวะ ได้มานั่งเติกเต้าฟังธรรม นบน้อมนำมา ขาบไหว้ จิตใจ๋ใฝ่ตังบุญ หื้อตาหนุนเกิดมานึ่งจาติ มาปบใส่นักปราชญ์จอมไตร แปลงจิตใจ๋ตั้งมั่น อดใจ๋กั้นขันติ ฟังดีๆ ตี้ตุ๊เจ้าเตศน์ จักได้ฮู้เหตุกำสอน ถ้าใจ๋เฟื่อนคอนหยาบยุ่ง เสส่วนฟุ้งเปปัง มานั่งฟังปางเป่า เจ็บหัวเข่าแข้งขา เสียเวลาการจองการบ้าน มานั่งก้นด้านเจ็บหลังเจ็บแอว บ่ฮู้แนะแนวธรรมเทศน์ เขา ว่า บ่เข้าว่าเหตุ บ่เข้าใจเหตุให้ดี ฟังเป็นพิธีลวงหลอกมอกเปิ้นถามบอกว่าไปฟังธรรมบ่ได้จดจำคำสอนสักข้อ พ่อแก้วแม่คำ ป้าอุ้ยปันอุ้ยปอมานั่งจอ มานั่งซอ เมื่อลูกหลานมาถามเยอะหน้า บ่งามดุด่าแอวว่า แอวหาว่าละอ่อนอวดฮู้อวดลักอวดฮู้เลยบ่ได้อู้เรื่องการกินการตานนะ ลูกหลานก็มาลำคาญเบื่อหน่ายมันเข้า ข่ายโมหะตัณหาอวิชชามาปิดบังหุ้มห่อหุ้มมาเลยมัวมืดกุ้มสติปัญญา อายุติคาเกือบร้อย มีบ่น้อยนำหน้ามาถูกกิเลสตัณหา กิเลสบ่เข้าพ้นหน้าบ่หื้อพ้นเขตสงสาร บ่เถิงเมินนาน บ่เถิงนิพพานจั้นฟ้าเลยมานั่งอยู่ทาวันตายอายุหลายปางเป่า เพราะว่า แก่พอกินข้าวเท่าว่าพอปีเดือนวันบ่ฮู้สั่งบุญบาปจิตใจชั่วหยาบปาโลมีโมโหมืดดำกำเศร้า ลูกหลานบ่นับยำกลมเก่า เพราะว่าคนเฒ่าบ่มีศีลธรรม บ่มีหิริอาญาละอายต่อบาปกรรม จะปากเป็นธรรมใจดำหอมมาเห่าหอมมาผมงอกก็มาย้อมไปจางเปิ้นย้อม จริงลิง ใจลิงน้อมมายามีมากนักหนาสมัยใหม่เลี้ยงคบควายยิงใจ ลูกหลานหลายเต็มบ้านบ่ฮู้ผ่านยานเอาอายลูกอายหลานโบ ราณ อาจารย์นั้นนักปราชญ์กล่าวไว้ มาแต่ไทยเดิมอ่อนลูกหลานสอนแกมด่าจักได้ว่าเป็นข้อดังนี้แหละนา คือว่าหนึ่งนั้นนา คือเฒ่าคนเฒ่าหูวาย มีหูบ่ได้บ่ฟังที่ฟังบ่ถูกที่สมควรกับตัวไปหลงเมามัวกำเหนือกำตาย เก็บเอาไว้ว่าเป็นของดี กำเสียสีเหม็นเน่าคนกำเก่าสืบสายตุ้มพาลายหมาเห่า คนกำเก่ามันจั่งผิดกันบ่ฮู้ว่าฮู้บ่หันว่าหันจุเปิ้นผิดกันเดือดนั้นปนปี คนเฒ่าสับปาลีลูกหลานเลยมาจืมจางไปนั่งฟังธรรมหูลึงหูตันเยอะตื้อถือขันว่า อวดเปิ้นเจ้าบ้านนะ เปิ้นกล่าวตานเยินยอว่าอวยหนอ อวยหนอ ปุญดีสังเวชตี้แต๊ก็เป๋นเฒ่าผีเผตหูวาย เปิ้นอธิบายสอนบอกฟังหู ซ้ายก็มาพดออกหูขวามีมากนักหนาอย่างนี้บ่ใจ้จู้จี้แป๋งเอากำมาคนเฮาตกแต่งตุ๊กผู้แห่งยิ่งใจ เฒ่าผีพายขายดอกบ่ เฒ่าผีพายขายดอกบ่มีสังบอกสอนลูกสอนหลานเรื่องถามเรื่องศีลกินตานบ่ฮู้สักข้อ อยู่เฝ้า หอเรือนนั่งอยู่จอก็เยาะหยอกล้อลูกหลานเปื้อนจวนไปวัดทำบุญสุนตานลวดไปบ่ได้กลัวลูกหลานร้องไห้วิดการวิดงานนะ นี่แหละตัวมา รศรัทธาเจ้าข้า แก่เฒ่าจนตายจำใจว่าความมานาสู่ป่าช้าสู่สารเลยหากุศลผลบุญสมปานช่วยกรรมบ่ได้เท่านั้น ใช้มีหลายประการเท่าตัวหา เท่าว่าตัวมารหารป่าเสาะสอดล่าคืนยามคืน เอาเล่มปืนหน้าไม้ยิงสอดใส่สัตว์สา ยิงสอดไล่สัตว์สิ่งสารสัตว์นำนานาใหญ่ น้อยปุนดีต่ำก้อยมองใจ ลูกหลานไขบอกกล่าวว่ามันผิดข้อปานา เท่าปาลาบาใบมันบ่ได้ขุนนา มันซ้ำมาโกธาคิวโขดมาใส่โทษด่าลูกหลานเลน ว่าเป็นคนอวด ลวกอวดหูกรรมส่งอยู่โดยตัน ข่าวถึงวันบ่ขาดตายอานาถดงไพรปืนจันไรตัวเก่าเปื้อนฝูงเผ่าเดียวกันใจมืดตันบาตาบอดบ่ได้คืดฮอด บ่ได้คืดฮอดพิจารณาหันเป็นสัตว์ตากว้างฟานเสียจอยกามจ้องห้อยบันดาลดับวิญญาณมวยมาง เพราะคนเฮาสร้างกรรมแต่เดิมมาดังนี้แหละนาเท่าว่า แต่กินเท่าบินข้างคาวเท่าหมากเป้าเปลือกนา เท่าตาไม้ไผ่เท่าไก่นกเขาเท่าเงาซุมมืดเท่าฝืดเห็ดลมเท่าชมแต่โคตร ฟังแล้วจะไปโขดหือตูเจ้าป้อแม่แก่เท่าจุมหมู่ศรัทธาหือใจ ปัญญาตัวเก่าเกิดแล้วเล่า หือดี มีบ่มีก้อยพอติเปื้อก่อหวังดีโบราณมีกล่าวไว้เก็บก้อนใกล้มาสอนจะหลอนบ่ปอใจสอบสู้ก็ขอสู่มาอภัย ก้อยฟังไปหือที่จักเป็นที่สอนใจจักหายสงสัยเป่งแจ้งหู ตามแห่งเหตุผล ปาตัวตนมืดบอดบ่เหือหูแจ้งจอดปัญญาคนมนุษย์เฮานี่นา ถูกอวิชชาบังไว้ปราณตีไว้ตรัสไว้ เป็นบาลีว่าอันตาดูโตอะยังโลโกอนุเกตถะ วิปัสสติอันว่าโลกเฮานี้ถูกกิเลสตัณหาปิดบังปัญญาเหมือนตามืดบอดคนนาน้อยคนนักจักหาไป จุจอดลอดเถิง สวรรค์สุขนิรันดร์คือนิพพานจันทร์ฟ้าหือตั้งหน้าหาเขาหาศีลธรรมละบาปกรรมธรรมใจผ่องแผ้ว เฒ่าแก่แล้วละอายใจ มีจิตเมตตาภาวนาไปใจใจเตียวตามไต่แนวในพระพุทธเจ้าจักได้ชื่อว่าเฒ่าโพธินิพพานนะ เฒ่าว่าลูกหลานวัยเฒ่าเมื่อยไข้คนมาหลายเฒ่าตายไป บ่เน่าเฒ่าว่าเฒ่าเปื้อนเหล้าอวดอ้างเฒ่าว่าร่วมสร้างวัดวา เฒ่าถือศีลภาวนากลางภาษาวันศีลวันพระ เฒ่าอันใดละสุราน้ำเหล้าเฒ่ามุสาคิงหาดายอ จุล่วงล้อมายาเลย อย่าเป๋นเท่าแห้ง เท่าก๋า เท่าปาลาหมาเห่า เท่าจุ่มลูกเท่าจืมจังปากจ่า ดังโงนงาน คนแก่เท่าปากหวาน ลูกหลานฮัก คนเท่าปากแซ่มปากหนัก ลูกหลานเลยรำคาญ หน้าหัวงอกสุนซาน อายเปิ้นจาวบ้าน ลูกหลานว่า ลูกหลานนะก็มาพ่าน บ่พ่านยานเก่ง ยำเก่ง ผู้เป๋นนักเลงกลับกรอก ผู้ปอกลอกนอกศีลธรรม ลูกหลานแนะนำอันนี้ บ่ใจ้จูจีเนรคุณ มันไกลศูนย์กรรม บอกเก่าว่าไผ บ่เอามาใส่สืบสาน คนดิบสอนน้อยหนาน ลูกหลานสอนคนแก่คนเฒ่า ตุ๊เจ้าสอนขะโยม ตุ๊เจ้าสอนป้อออกแม่ออกศรัทธา มันมีดังนี้มานั่นแหละ นา อันว่าป้อแม่อาวอาศรัทธา หนุ่มเฒ่าตุ๊กผู้ตุ๊กเฒ่า ป้อแม่หญิงจาย อย่าอยู่ได้ดอมได้ปางเป่า กึดนา หื้อกึดเล่าสังขาร หนังเหี่ยวยานหดหู่ เสียงอู้ฟู่ก็บ่ปอดัง สติสตังลืมหลังลืมหน้า รออยู่ถ้าวันตาย รีบขวนขวายกินตานไปใจใจ บุญจักได้ห่อหุ้มตุ้มมาฟ้า ยา มมรณาตายจาก จักบ่ได้ตุ๊กยากเวทนา วันเข้าสู่วัดวาฟังธรรมอาบน้ำมา ฟังธรรมมาลืมซ้ำ คือว่าอาบน้ำฟังธรรม แก้วรัตนาสามดวงพระประจำ เป๋ นสะเปาคำนำไปสู่เวียงแก้ว สุขเลิศแล้วคือพระนิพพาน เตศน์มานานขอจบเต้าอี้เต้านี้ก่อนแหละนา นิทธิตัง ขียาสังวานานา วิเศษจา ห้องเหตุธรรมสอนป้อแม่ศรัทธา ก็บังคมสมเร็จเสด็จแล้วเต้านี้ก่อนแล สาธุ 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 อ้าว จบลงไป ศรัทธาญาติโยม เอ๊ะ ธรรมผูกนี้มันเคยได้ยินแฮะ เออ ธรรมสอนเนาะ ผูกเดียวจบ หื้อศรัทธาได้ฟังกัน ไป ก็เดี๋ยวเอาปอนนี่กันเนอะ ธรรมผูกนี้ก็ขอยกยอดกุศลบุญตาน ติดตามไปหาจิตดวงวิญญาณของคุณแม่สวยไล กิตติวงศ์ด้วยเด้อ น้ำดิบน้อย เปิ้นจะส่งสการตันขาบ วันนี้เป็นวันห่างวันดาเนอะ วันพุก ก็จะเป็นวันเขินศพสู่สุสานป่าจ้า ไผฮู้จักก็ดี ไปร่วมงานบุญเนอะ ที่บ้านน้ำดิบน้อยเนาะ แม่สวยไล กิตติวงศ์ ซึ่งเป็นศรีภรรยาของป้อเลี้ยงสาย กิตติวงศ์เนอะ นะ เอาปอนนี่ก่อนเนาะ สัพพี ติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาละ ฟังเตศน์จบไป ผูกนี้จะส่อหามาแถมเนาะ ธรรมบรรยายกามจังกา วันนี้ตึมได้ไปไหน เฝ้าวัด วันนี้เปิ้นจะไปสอบนักธรรม หลวงพ่อก็จะได้ไปเป็นเก้าเป็นการที่สนามสอบเนาะ ก็วันนี้นี่ศรัทธาญาติโยม จะได้ประกาศตั้งข่าวสารงานบุญให้สักหน่อยกันเนอะ ศรัทธาเนอะ ก็จะไปลืมเนอะ วันที่ 18 ตุลาคมนะ ซึ่งก็จะเป็นวันตักบาตรเทโวโรหณะนะ ประจำปี 2567 ที่เชิงบันไดนาคของวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ ในเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อพระครูสาธุกิจจานันท์ เจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ เปิ้นก็จัดเป็นปี วันนี้ก็ ปีนี้ก็ 23 ปีแล้วก็ฮะเนาะ 23-24 ปีแล้วก็ ตั้งแต่สมัยอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเขาเปิ้น อยู่วัดพระธาตุดอยน้อย จัดก่อนก็จัดน้อยๆ เนาะ ในตำบลเฮาเอง เอาเขาก็ใหญ่มาขยายไป ก็เลยเอาตึงสองฝั่งปิงเนี่ย ความสัมพันธ์ทั้งสองฝั่งปิง แต่ก่อนนี่เปิ้นจัดกันใน เดี๋ยวเปิ้นก็มากันหลวงกันหลาย เดี๋ยวนี้ก็หลายอยู่เนาะ นิมนต์ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เณรตึง 108 รูปเนอะ ศรัทธาก็มาร่วมบุญกุศล มากินมาตาน มาใส่บาตรหยาดปกกันวันที่ 18 ก็เริ่มตั้งแต่เวลา 8 โมง 6 โมงกะ ไป 8 โมงอยู่ 6 โมงปิ้นต้นไปเนอะ ก็ ใผจะมาเปิดโฮงตานเนี่ย แต่โฮงตานของแม่บ้านดอยน้อยนี่เปิ้นมีกู้จุดเนอะ โฮงตานข้าวตุ้มเนาะ แล้วก็โฮงตานน้ำชากาแฟแถมมีนะ ก็ขอเจิญเจ้าปีในน้องศรัทธานาบุญเฮา ตังวัดนี่ก็จะยายโต๊ะไว้หื้อเด้อ เอาเขาเอาของมาตั้งไว้ที่โต๊ะ เอาเก้าอี้มานั่งเลย มานั่งกันก็ใส่บาตรไป ก็จะได้รับความอนุเคราะห์จากท่านนายอำเภอดอยหล่อก้านี่มาปิ้นประธานเนาะ ในวันที่ 18 เนี่ยมีหลายวัดเนอะ ศรัทธา วัดเกตการาม วัดเกตการามกลางเวียงเชียงใหม่เนาะ ในเมตตาบารมีธรรม หลวงปอพระครูสันติเจติยากร เปิ้นก็จัดกู้ปีนะ นิมนต์ครูบาอาจารย์จำนวน 29 รูปเนี่ย ท่านพระมหาวิษณุ จารุธรรมโม เปิ้นก็จะมาตี้หั้นนะ เปิ้นก็กล่าวถึงวันนะ วัดเกตการามกลางเวียงเชียงใหม่ ก็ใผอยู่ใกล้ไหนก็ไปหั้นเนาะ บ่ว่าจะปิ้นวัดพระพุทธบาทอุดมน้ำบ่อสาวา เปิ้นก็จัดกู้ปีเนอะ หลวงปอนะ หลวงปอพระครูสุจิตานุรักษ์เนี่ย หลวงปอเปิ้นก็จัดกู้ปีสงเคราะห์พระเณรเนาะ ก็หาข้าวสารอาหารแห้งมาเด้อ บ่ว่าจะปิ้นวัดน้อยวัดใหญ่วัดตังใดก็ตามนะ เปิ้นจัดกันตี้ไหนก็ไปตี้หั้น ใกล้ไหนก็ไปหั้นกันเนาะ การตี้ว่าตักบาตรเทโวโรหณะนี่มีความประวัติปิ้นมาเนาะ พระพุทธเจ้าหลังจากตี้ได้ตรัสรู้เป๋นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พรรษาตี้ 7 ต้านก็เสด็จขึ้นไปสู่ปุ้นสรวงสวรรค์จั้นดาวดึงสา เปื้อไปแสดงพระอภิธรรมหื้อกับพระพุทธมารดานี่ ปุ้นสรวงสวรรค์ ครบถ้วนไตรมาส แล้วก็เสด็จลงจากเมืองสวรรค์สู่สังกัสสนคร วันนั้นนี่เป๋นวันพระพุทธเจ้าเปิดโลกเนอะ เปิดโลกทัศน์นะ ศรัทธา ภูมิสามภูมิ ภพสามภพหันกันหมดอะ เมืองมรณะหกก็หัน เมืองสวรรค์ก็หัน เมืองมนุษย์ก็หัน เนี่ย นะ เปิ้นว่าพระพุทธเจ้าเปิดโลกนะ ฉะนั้นบาตรแรกนี่ตี้เปิ้นจะเอาไปก็คือบาตรพระยืนนะ พระปางลีลา จะมีบาตรเฮ แล้วก็เฮาก็เอาสตางค์จ่อมตี้พระพุทธเจ้าเปิดโลก กินบ่เซ็งเด้อ นะ มี 10 ก็ใส่ 10 มี 20 ก็ใส่ 20 ไปนะ บาตรแรกเป๋นบาตรปัจจัย แล้วก็เล็บตังล้อเข็นนะ จะมีบาตรพระประจำวันเกิด ติดจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ก็ใส่เข้าไปนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เป๋นอย่างอี้โล แต่วันนั้นนี่พระพุทธเจ้าเปิดโลกเนาะ เปิ้นจะเสด็จลงจากสรวงสวรรค์มาเนาะ ฉะนั้นก็เจิญเนอะ ใกล้ไหนก็ไปหั้น มีหลายหลายวัด วัดเล็กวัดน้อย วัดใหญ่วัดหยังก็เปิ้นก็มีหมดเนอะ พระพุทธบาทตากผ้าปุ้นด้วย แล้วก็ต่อจากหั้นนั้นก็จะมีงานบุญกฐินหลายวัดหลายวา ในวันตี้ 26 ตุลาเนอะ ศรัทธา ก็งานทำบุญฉลองอายุวัฒนมงคล ฉลองอายุวัฒนมงคลนี่ก็ปุ้นหลายปี๋ ตุ๊ลุงก็ได้ไปกู้ปี๋ ไปกับหลวงพ่อต้านพระครูสาธุกิจจานันท์ ไปแสดงมุทิตาจิตเนาะ ฉลองทำบุญอายุมงคล 65 ปี พรรษา 35 ของท่านพระครูวรวัฒน์พิสาร พูลศักดิ์ พรหมเสนนะ หรือว่าตุ๊ปี้ศักดิ์เฮาเนาะ เจ้าอาวาสวัดวังกู่ วังสวนกล้วยเนอะ แล้วก็เปิ้นจะมีตอดกฐินโตย เปิ้นก็เอากู้ปีในวันเสาร์ที่ 26 ตุลาเนอะ เวลา 9 โมง 39 พระสงฆ์ปิ้นจำนวนหลายเนอะ เต่าอายุเปิ้นเนาะ อายุเปิ้น 65 แล้วนะ ศรัทธาญาติโยม ที่วัดวังกู่เนอะ ในวันที่ 26 ตุลานะ ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูวรวัฒน์พิสาร อันปิ้นเจ้าวัดวัดวังกู่เนอะ แล้วงานต่อ ไป ศรัทธาญาติโยม วันที่ 27 ตุลาคมก็งานบุญกฐินประจำปี 67 ที่วัดม่อนห้วยแก้ว ม่อนห้วยแก้วก็อยู่อำเภอดอยหล่อ ตำบลเดียวกันเนี่ยนะ ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูกัลยาณปราโมทย์ อาจารย์สมหวัง นะ 27 เนอะ ตุลา แล้วก็วันที่ 10 เนาะ 10 นี่ก็ตังสำนักสงฆ์ฮอมบุญ วัดฮอมบุญเนอะ ของหลวงพ่อมานิตย์ ถาวโร เปิ้นก็จะมี พฤศจิกานั่นนะ จะว่าตุลา วันนั้นตุ๊ลุงว่าผิดนะ สุมาเด้อ ตุ๊ลุง 10 พฤศจิกาปุ้นนะ เปิ้นจะมีตอดกฐินสามัคคีเนอะ ตุลุงมานิษนะ สำนักสงฆ์ฮอมบุญป่าไม้แดงดอยสะเก็ดปุ้นนะ ฉะนั้นก็ละแวกใกล้เคียง หรือว่าลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อมานิษ ก็ปากั๋นไปจุ่มกิ๋นจุ่มตาน ไปปิ้นสายกฐินสายสามัคคีนะ เปิ้นว่านะ ก็ไปเนอะ ไปรวมกิ๋นรวมตานกั๋นตี้สำนักสงฆ์ฮอมบุญป่าไม้แดงดอยสะเก็ดนะ วันตี้ 10 พฤศจิกามีหลายตี้เนอะ ตี้วัดพุทธศรีคีรี วัดพุทธศรีคีรีนี่ก็ในเมตตาธรรมอาจารย์ต้านพระอาจารย์วรรณชัยชยานันโท เออ เปิ้นก็จะมีงานตอดผ้ากฐิน ตอดกฐินประจ๋ำปี๋เนอะ ศรัทธา ตี้วัดพุทธศรีคีรี วันตี้ 10 เนอะ กั๋นถ้าใผไปอันทำบุญตอดกฐินตี้หั้นเปิ้นก็ เปิ้นจะแจกของฝากตวยเนอะ บ่าหยังตุ๊ ของฝากหมุนพ่องก้า กะหล่ำปี๋พ่องก้า นี่เอาไปคนแก่นสองแก่น นะ เอาไปคนแก่นสองแก่นก็มากะเนาะ เออ วันนั้นก็ไปฉันตี้อันวัดพรหมมงคลตาหล่อ ไปแกงฝากก็หมอเดียว เออ แกงฝากนะ ฝากหมุนนะ แม่บ้านว่ามาแต๊ดก๋ำลังพอหน่อยเนาะ เออ แล้วก็วัดสันเมืองตวยกั๋นเนาะ พระอาจารย์เน้นหลักนะ ปัญโยนันท์นี่เปิ้นก็ว่าจะมีวันตี้ 10 เปียกะแต๊ ฟังผิดนะ 10 พฤศจิกา ศรัทธาเนาะ มีหลายตี้เนอะ 10 พฤศจิกา ตี้วัดหนองเหงตวยเนอะ วัดหนองเหงในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูวรธรรมนาถ เจ้าคณะตำบลสันติสุข เจ้าวัดวัดหนองเหงเนอะ เปิ้นจะมีตอดกฐินวันตี้ 10 เหมือนกั๋นนะ นะ วันตี้ 10 พฤศจิกายนนะ ตรงกั๋นหลายตี้เต๊กะ แต่ว่าก็ปะตุปีโอนะ วัดใหม่เชตวัน เปิ้นว่าตุลุง บ่ได้ไปไหนกั๋นวันนั้นน่ะนะ บ่ได้ไปไหนกั๋น โอ้ มาติดอะไรก็ ปิยะนะ เปิ้นจะหล่อพระเจ้าตวยเนอะ ตี้วัดใหม่เชตวันนะ ตำบลยางคราม เมตตาธรรมหลวงปอครูบาวังเนอะ แล้วก็ตุปีโอ ตุลุงโอตวย ใหม่เชตวัน เปิ้นจะมีตอดกฐิน แล้วก็ปั๋นพระเจ้าตันใจ๋ หล่อพระเจ้าตันใจ๋ตวยนะ เปิ้นเอาไว้เบิกเนตร เปิ้นเอาปี๋เนอะ ก็ว่ากั๋น เบิกเนตรทำกรรม แล้วก็วัดพระธาตุดอยหล่อ วัน วันตี้ 2 เนาะ พฤศจิกา 2 พฤศจิกานี่ก็ตี้วัดฝายหินเนอะ มช. เปิ้นก็จะมีตอดกฐินเนอะ ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสมุวิศวัตรวรกิจโจ ซึ่งก็เป๋นสถานตี้ตี้ตั้งแห่งวิทยุเฮาฟังกั๋นตึงวันนี้นะ ว่าจะไปรวมบุญก็เมื่อเนอะ กลางเวียงเจียงใหม่ ฝนตกน้ำนองแล้วนี่เปิ้นตั้งก๋องบุญเนอะ ตั้งก๋องอำนวย ก๋านในก๋านจ้วยเหลือปี้น้องจาวบ้านน้ำท่วมนะ กับอันพระอาจารย์พระมหาสมชาติชาตะปัญโญตวยเนาะ แล้วก็วันตี้ 2 นะ กฐินตี้ มช. วันตี้ 19 ตี้วัดอินทขิลเนอะ 19 ตุลานะ วัดอินทขิล อำเภอแม่แตงเนอะ โยมสุพิตาเนาะ เปิ้นก็ฝากประกาศมาด้วยนะ แล้วก็วันที่ 23 นี่ วันปิยะมหาราชพอดีครับ ที่ ตุลานี่กันเนาะ ที่วัดพระพุทธบาทอุดมนะ บ่ทราบว่าในเมตตาธรรมหลวงพ่อเปิ้นก็จะมีทอดกฐินนะเนาะ ที่เมืองฝางพู้นนะ 23 วันที่ 23 ตุลา วันปิยะมหาราช แล้วก็วันที่ 20 ที่วัดพระธาตุดอยหล่อเนอะ ในเมตตาธรรมอาจารย์พระอธิการจิตอนาลโย วันที่ 20 ตุลานะ ตุลุงก็ว่ากังเปิ้น วัดพระธาตุดอยน้อยก็วันที่ 20 เหมือนกันเนอะ วันที่ 20 ตุลาเหมือนกัน ทอดกฐินที่วัดพระธาตุดอยน้อยนะ มีสืบชะตาโลงด้วยเนอะ เพื่อว่าสมทบในการสร้างวิหาร โอ้โห สร้างวิหารนี่ได้เป็น 10 ปีนะ ยังบ่แล้วแต่นะ ศรัทธาก็ค่อยเป็นค่อยไป เนาะ มันมาติดขัดกับโควิดนี่ก็เลยห่างกันไป บอกเนี่ย เออ แล้วหลวงพ่อก็มาแปลง มาแปลงอันกุฏิ